Láak'e'ex, jach taj ki'imak óolal bejla'ake', way yano'on tu kaajil Playa del Carmen, taalen in xíimbat juntúul xko'olel, leti' ku t'aan ich maaya. Wa a k'ajóole'ex, leti' ku meentik video ich TikTok, leti'e' u k'aaba'e' Itzayana. Bix a beel, Itzayana? Jach ma'alob, kux teech? Jach ki'imak in wóol in taal in k'ajóoltech wey ta kaajal. Bix a wik le máako'ob u yiko'ob le maaya t'aan ichil a meyaj ka meyajtik teech, je'ex a mu'uk'a'ankíinsik le maaya t'aan yéetel le chan videos ka túuxtik ti'obo'? Tene' jach ki'imak in wóol tumen ya'ab máak uts tich ba'ax kin beetik, ya'ab máak uts tich u yilik bix in t'anik maaya, ki'imak in wóol men leti'obe' ku cha'antiko'ob le cha'an kin beetiko'. A wojel jump'éel chan bomba yucateca wa a wojel jump'éel chan adivinanza ich maaya? Ma'. Oy, láak'e'ex, ma' bin yojel jump'éel adivinanza ich maaya, píin wa jump'éel ti' bin séeba'ana', ki'ake' este beya': che' u paach, bak' u ts'u', ba'axi'? Che'. Ma' in wojeli'. So'oy. Ah, so'oy. Ma'alob. Kanáant a báaj, láak'tsile'ex, ki'imak óol tuláakale'ex. Níib óolal.